Tahan channel panin ah tuni takin ah thugenna tomkhat nei ding hi hang. In US te le Israel te i kipawla Iran ong dona tawh kisai lah, tua dan damtaka gal kidona lamah ong pai hithiat. Iran ten US te peuhmah zawh sawm lo, thahatna kidemna zang lo in ah, Iran ten bangci leng hih gal pen hun sawt thuak zo ding, tua dan dinmun ah ong pai. US te le Israel ten lah bangci leng hih Iran gal pen hun tom pen sungah mansak zo ding. Tua hi in, a kido ziau pen tua dan ah ong pai to hithiat phot lai in ah, tu ciangciang a veng nai lo hi. In amau i kido lianna sangin ah, US te le amah i kibelpawl NATO te i lungsim kituam dangna ci ni ei, naingai ong piang pen a thupi pen ong suak kik zaw hi, tua US le Iran kidona sungah. Tua in amau i thu kinialnate le Donald Trump le NATO te i kithugennate a nung lamah koih ni in ah, tuni tak a masa in ah leitungah thu tampi ong piang ahi ve. Tua 2025 khit, 2026 ahi zong mate, tua 2033 ong tun ma in ah leitung bei ding hi, leitung a galpi piang ding hi cih khawng ahi zong a kigen pen tu dong bei lo. En zong Tahan channel panin a 2025 September kha kim pen a leitung a rapture piang thei ding hi ci in ah thusuak tampi ahi zongin ah, tua ciang Bible code tawh maw, Lai Siangtho i hun khenna tawh a tuat sitset ten gen hi ci a mi genna i gen kik hi. 2025 kumin zong leitung a bei petmah ding zah phial a kingaihsun in ah, ngaihsutna tuamtuam om ci ni ei. Tua ciang hih ei Zomite sung zong panin i siate pawlkhat in ah 2033 khit pen leitung pen a tuam danga ong pai ding hi cih khawng genkholhna gen mi tampi om hi. Tua ciang tu laitaka ong piang thute en le hang zong, tua dan ong piang to nuam tawh kibang hi ci a ngaihsut theih ding zong tampi piang hi. Tua hi in tu laitaka a minthang maw, Tomi Arayomi a kicipa mipa khat bangin pen 2021 kum in ah, tua hun a thusuak a ngah ci ni ei, prophecy a ngah hi in ah, 2021 kum panin ah leitung pen kum 9 bek om lai ding hi, 2030 tuan leitung bei ding hi ci a ama genna zong om hi. Ends of an age ci in ah, leitung khang tangthu khat pen kikhel cih taka kikhel ding hi ci a gen om, na na gen hi. Ama bang hi leh a date out nai lo ci ni ei. 2025 kumin rapture tung ding hi cih bel date out khin ta. Tua ciangin ah tua David Oswald kicipa bang hi leuleu le 2025 panin ah leitung pen picha nawn lo hi ci a Africa gam sung khawng a zong na na gen kia in ah, tul nih le sawm thum le khat, 32 kim a leitung a lamdang mahmah nate piang ding hi ci a genkholhna zong pawlkhat om lai hi. Tua ciang leitung bup i Christian te i etna panin en leuleu hang, 2033 i cih pen Topa Jesu a sih zawh kum 2000 a cinna hi in ah, Millennial Day ci in ah, Topa Jesu a sih zawh kum 2000 a cin ni. A sih cih ciang Topa Jesu a thawh kik zawh zong ci leng kikhial lo maw. A sih le a thawh kik pen ni 3 bek a kikai hi in ah, kum 2033 pen leitung bup i Topa Jesu a thawh kik zawh kum 2000 a cin ni. Tua hi in leitung bup in zong tua Christian pawi pen nasia taka bawl ding a, leitung gam tampi ah Christian tampi tua zong kiging khin ta uh. In tua kum 2000 a cinna a kibawl khit ciangin ah, mai-a kum 3000 pen leitungah Christian ten pawi bawl nawn lo ding hi ci a ngaihsun uh ci ni. Ahi zong tua kum 3000 i cih bel kum 1000 aih teh gamla mahmah in, in ama i Christian mi tampi te upna bel tua kum 2000 ong cin khit teh leitungah Christian te i suahtakna hun ahi phial zong Christian upna tawh kisai a ut banga nasep theihna hun ong bei ding hi, khang ong kikhek ding hi ci a a gen zong mi tampi na om in ah, 2033 Christian te i pawipi pen leitung a dingin ah a nasia penpen pawi ong hi ding hi. Mailam sawt hoih nawn lo ding hi cih tawh kisai genkholhna pawlkhat a gen daudau phot hi hang ei. Tua ciang tu laitaka Israel te i kumpipa Benjamin Netanyahu ahi leuleu le zong Israel te i kumpi a tawpna dinga prophecy a kipia. Ahi hang amah bel tukum a khawl ding cih bel hi lo, tukum bel Israel gam sung kitelna bawlin cin. Amah a tawpna ding kumpipa cih hang bel a cidam nak le kum 10 zong sem thei, kum 20 zong sem thei, tam bel nei kei. Ahi phial zong a mi pumpi limlim in pen Israel gam sungah a tawpna president dinga, a tawpna prime minister dinga prophet a ngah khat hi. Tua thusuakte cih ni, kamsannate man thei man lo thei tua bel ei tawh kisai lo. Ahi zong kamsanna om hi cih kiza hi, tua ciang ei gen thei hi. Tu laitaka President Donald Trump ci leng lah kumpi a ngah ma limlima mi tampi in gen khin ta, Donald Trump in kumpi ngah ding hi. Ahi zong Donald Trump pen, Donald Trump a mi pumpi limlim pen Christian president a tawpna ding pa hi ci-a prophecy tampi na kipia in, tua prophecy te bel man thei man lo thei, kigen thei lo. Tua ciang tu laitaka Pope, RC te Pope maw, tua pa zong pen Pope a tawpna ding hi cih zah donga gen mi pawlkhat om hi. In tua bel ahi le RC lamten tua dan thusuak khong bel zong thupi sa kei in, zong man thei man lo thei ci lel ni. Pope a tawpna hi ding hi ci-a prophecy a gen zong pawlkhat om. In Pope la a tawpna ding hi ding, Donald Trump la president, US gam a dinga Christian president a tawpna hi ding, Benjamin Netanyahu la a mimal a Christian a Israel te i kumpi a tawpna ding hi ding, 2033 khong la Christian te i kum 2000 cin ni cih khong na khempeuh a kituak toh ngaihte, tua ong piang thuten pen mihing lungsim sungah na khat phawk theihna ong guan ahi ve. I nuntakna, i masuan i umbaana ding, leitung bangci ding cih ngaihsutna tampi ong guang hi. Tua ciang 2026 pen Sente inah amau Year of Horse ci maw, sakol kum ci amau a na ciamteh uh hi inah, Fire and Horse kici, meikuang le sakol ci inah, sakol cih ciang inah gal kidona, tua hi kei le taihat kidemna hi inah, meikuang cih ciang inah lum ding, sa mahmah ding mate, siatna nam mah a genna hi. Sente i kum, amau i Zodiac sungah a ciaptehna sungah 2026 kum pen meikuang le sakol hi inah, tua meikuang le sakol pen kum 60 a khat vei ta, tua dan leitungah tung zel hi. In 2026 pen Sente zong gal adingin ahi zong, meikuang adingin ahi zong, taihatna ahi zong, thaneihza amau zong a kiging uh hi. Ahi zong tuate i cih bel, ei Zomite dan gen leng khanglui upna ci ziau ni inah, a kumpite khawng inah ahi zong a tua dan ahi teh cia belna a sem pampam ding hi kei in, khanglui upna khat tawh mate, tua dan ahi le tua ci thei in ci ahi. Cih dan lama ngaihsutna ciangin ahi zong a thu a i genna hi. A kumpite thu vaihawmte, president te in bel tua ding tawh bel thu vaihawm kei in teh. Ahi zong tua hi le tua dana kum 60 a khat vei ta, meikuang le sakol kum a kiciamteh le 1966 kum pen tuma kum 60 lai hi inah, Sente a dinga meikuang le sakol kum hi. Tua le 1966 kum in bang teng piang en ding hiang. 1966 kum inah Sen gam pen amau i Cultural Revolution kici, ngeina tawh kisai kikhelna nasia taka Mao Zedong i zakzak, amau bel chairman ci inah, Chairman Mao ci inah, Chairman Mao Zedong i thuneihna tawh Sen gam a kimakaih hun hi. Sen gam pen Christian zong a tung masa mahmah a gam hi. Bang hang hiam cih le British te na na pai uaih cianga, ahi zong Mao Zedong hun teh Christian biakna, biakinnte ahi zong na Christian Lai Siangtho kihelhna te ahi zong, Christian culture a kihelhna Mang lai sang na khempeuh hawlkhia inah, Sen gam pen amau muhna panin a siangtho sak hi. Tua ciang Mao Zedong i mi a thah vekpi pen million tampi hi. Amau Red Books laibu san tawh kituaka a gamta lo khempeuh, tua Sen mite sungah ci mai ni, minam itna nasia taka guang inah, Mao Zedong i thupomzia a pom vanglakte in a pianna nu le pate nangawn that ngam hi. Tua pen a tangthu sungah om lian. Mao Zedong i thupomzia, kithusunzia sungah khangno khat, ni bangzah kum bangzah hiam khat a om khit nak leh, tua khangno pa i a nu le a pa in Mao Zedong hoih lohna bang a gen leh, tua a taten a nu le a pa nangawn a hoih lo a bawl ngam. Tua zah donga Sente i meikuang le sakol kum, 1966 kum inah nasia takin piang hi. US ten Vietnam nasia takin bom a khiat kum hi inah, galkap bekbek 380,000 val US ten Vietnam gamah, Vietnam a galkap puak inah, galkap 380,000 i cih pen gam khat i galkap neih zah sangin tamzaw hi. Tua hun lai cih thadah tu hun laitakin zong France te, UK te, Canada te a kipan gam tampi in galkap 380,000 tu nangawn a nei nai lo hi. In 1966 kum pen US ten galkap lomtangpi Vietnam a puak hun hi inah, Fire and Horse, meikuang le sakol, tua pen Vietnam a US te le Sente nasia taka a kido hun hi. A gam sungah zong buaina nasia takin piang, gam pua zong kikapna nasia takin piang a, tua ciang speed maw, taihatna kidemna ci lehang, 1969 kum a US te khapi tung tung ta ci leng, tua khapi tung a tun theih nanga mihing a pa lo, mihing a tuang nai lo vanleng ci ziau ni, mihing a tuang nai lo set vanleng khat khapi tung a kingak theih kum hi. In space huih lak kidemna US ten mi lian a tung nai lo hanga ko sang pen ung cia a gen kum hi. Tua hin hi Sente i Bingwu a ci uh mate tua Fire and Horse, sakol le meikuang kum tawh gen lehang, 1966 kum pen Sen gam a nasia taka gam sungah buaina piang, kial zong tung, mi kithahna zong piang, gam pua ci lehang zong US le Sente mah i Vietnam gal a buaina lianpi a piang kum le khapi tung tun ding kidemna a sang pen munah a tun kum hi. In tun ong tung kik inah 2026 zong Fire and Horse, sakol le meikuang kum ong suak leuleu inah, hih munah bang teng ong piang ding cih amau i khanglui upna panin gen lehang, tu laitak amau zong ngaihsutna pawlkhat na na nei veve ding uh hi. US te le Sente kilem thei ding bang a kingaihsun thei napi in, tua pen communist le democracy hi, bangzah ta in a kilem ding thuhoih pen tawh kihuang in a, kilem ngei lo ding hi ci a a gen zong pawlkhat om mai ve a thu a maw. Bangzah tan kilem thei ding tawh a kibang hanga communist le democracy pen a kilem thei ngiat lo in, sumbawlna lamah zong noptuamna om kha in, cia cia 2025 khawng pan thukimna ong ngah huang, 2026 pen Fire and Horse piang thei. US te le Sente zong gal le sa vai-ah ong kituak lo ding hi ci hang kuaman zong zaza gen thei lo. Bang hang hiam cih leh Taiwan vai pen na om. Tua ciang Donald Trump zong tua Iran gal vai-ah lungkim lohna tampi na hau ci ne. Tua hin 2026 i masuan laitakin zong leitung a prophecy, tua dan thugen mi tampi om mah bangin a, leitung i hun thak sungah lutna pen nasia mahmah hi. Tua ciang hih Tibet lam khawng pan a maw, tua dan mailam prediction a gen, genkholh theihna a gen te in bang na gen hiam cih leh, 2026 le 2032 kikal pen greatest darkness and disease ci in a, leitungah greatest darkness, khuamial penpen hun, cihnopna lungkham sinkham a tam pen hun, 2026 panin a 32 kikal hi ding hi. Siatna zong tampi piang thei hi ci in a, hih Tibet lam, Tibet i cih bel leitung tangthu zong panin gen lehang kum a u mahmah civilizations a nei pawl hi. Tuate zongin tua danin na gen hi. Den a Christian te i kum 2000 ci in i gen zaw bel, a thusuak zong hi lo, upmawh hi lo mate, ni le khate a kisim hi in. Topa Jesu a thawh kik zawh kum 2000 a cin ni, pawlpi a pian zawh kum 2000 a cin ni hi in, kum 2000 hun lian a Topa Jesu bang a rapture ong pai kik ding, tua ahih kei leh second coming bang ong pai kik ding hi leh, Topa Jesu pen second coming ong pai hun ma lian, kum 7 sung pen leitungah ngimna lianpi ding hi ci a kingaihsun ahih cianga, 2033 panin dok lehang pen 2026 pan a, a thu a kipan ta. 2026 pan leitung haksatna kipan leh 2033 lian a kum 7 a cing hi in, tua dan lam a a tuat zong pawlkhat om. Tua hi in bang hang tua teng gen i hiam cih leh, leitung a Pasian in etsakna ngah a koih pen Israel te hi in. Topa Jesu in hih Israel te na en un, hih theikung na en un a cihte, theikung a cih pen Israel te hi ci a mate, siate na gengensa hi in. Topa Jesu in thu khat peuhpeuh a gente, leitung mailam ding khawng a gente, USA te na en un, Sente na en un, Babylonian te na en un cih khawng om peuhmah lo. Israel gam na en in. Tua lian a Topa Jesu in hun sehsakna ngah in Israel pen a koih hi in. Tua leitung a ong piang gal, tu laitak kido gal i et cianga Israel te gal hi lian hi. Israel te gal hi lian inah US bek in huh hi. Tua lo khempeuh Israel a huh nuam khat zong om lo. Nitum gamte zong in huh lo. US te tawh sih le si khawm ding, hing le hing khawm ding ci-a letmat a thuh khawm NATO te nangawn in US huh nuam lo. Bang hang US huh nuam lo? US a huh nuam lo bek hi lo, Israel zong tawh US tua pen a kikop lian uh ahih cianga Israel a deih loh nau zong tawh a huh lo hi lian hi ci leng kikhial lo. Tua hin tua President Donald Trump hun sung bel ahih leh Israel bel huh tentan lai in cin, ahi zong a zenzen in US President ong kilaih lian hi le bel Israel a huh nuam President ong pai ding hiam, ong pai lo ding hiam bel kigen thei het lo a, kei upmawh in bel President thakin pen Israel ong huh nawn lo kha mai thei. Tua ciah tua hun US President Donald Trump a nuntak sung teng pen Israel pen kibuak huan nai lo deuh phial ding. Ahi zong Donald Trump ong man lian le bel Lai Siangtho na gengen thute tangtung ong kipan ding. Tua tangtun theihna ngal Israel inah cimai leng a tuah peuhpeuh kap hi le lamah zong Iran khawng vitsa nan nuai, Lebanon khawng nuai, Syria khawng zong nuai pei, Gaza nuai pei, West Bank lak ding cih khawng Donald Trump hun sungah a man penna khempeuh sem leng hoih ding cia ngaihsun. Tua sep lian teng la mi teng muhda ngaihsun inah kikhol ding. Tua hin leitung pen 2030 kimah Pasian in ong tonpih le 2030 khit khawngah bel a zak nophuai nono pawlkhat ong kibehlap to thei ding hi cinah tua galthu in gen mainah tua leitungah upna a tuamtuam pawlkhat suah a khianah a gen hiang in, US President Donald Trump inah tua Iran ong kap kal masa lian inah kuamah kikuppih lo hi. Canada makkani khawng zong in a na gen pah lian hinah ei a va huh a pai ding hi zong ei ong kikuppih lo a NATO sungah i om hang a cih lian hinah Donald Trump in kuamah kuppih lo. Israel te tawh kikum ziau inah pheksa Iran na nuai hi. Kal khatna kuamah awlmawh lo hi. Kal nihna ong cin ciang inah we have already won. Gal zo khin ta hang tu sansan khawng cianga UK ten gal pualte ong zangsak nung a cih pen kisam nawn lo hi. Gal zawh khit ciang huhna kisam nawn lo hi. A little late. Tawmkhat zekai uh teh kal nihna US te kampauna hi. Kal thum ong cin toh ciang inah US tenah frankly ask help. Mate, siangtho takin ong huh un cinah huhna ngen hi. Hopefully, China, France, Japan, South Korea, the UK, and others that are affected by this artificial constraint will send ships to the area so that the Hormuz Strait will no longer be a threat by a nation that has been totally decapitated. China te, Japan te, Korea te, Australia te, tua ciang a dang gamte, tua ciang NATO kipawlpih khempeuh tungah huhna ngen inah Ukraine te tung nangawnah kal thumna cin ciangin huhna ngen hi. Donald Trump in bel huhna kong ngen hi ci ama kam lian tawh gen kei in, a zong Zelensky inah US te ong ngetna tawh kizui in kei Middle East ah ka drone tawh kisai mipilte paisak ning cia Zelensky in gen ahih man inah US ten huhna ngen hi. Kal thumna ciang huhna nget ong kipan inah tu dong ciang US te a huh nuam kuamah om lo. Japan ten zong huh kei nung ci, Australia ten zong huh kei nung ci, South Korea ten zong huh lo dinga gen, Japan ten zong siang taka nial. NATO te khempeuh in zong tua gal pen NATO gal hi lo hi cia na na gen veu lian inah tua pen Donald Trump i sin tom penpen na ong suak hi. And how many countries have agreed? So far, zero. Australia has said no, Japan has said no, Greece and Germany have said no, so Trump is raising the stakes. He is asking NATO countries to join this Hormuz coalition. If not, he says NATO will face, and I'm quoting, a very bad future. NATO te mailam ding pen hoih het lo ding hi. Mistake maw, khialhna lianpi NATO ten bawl hi cinah Donald Trump in gen hi. Ahi zong tua kal thumna huhna a ngah loh lam a kitel takte Donald Trump in bang ong leh gen hiam cih leh NATO te huhna bel a kisam hi kei hang ci. Ol takin tua Iran te zo thei le lang inah ahi zong NATO tenah amau a kisam lo i phial zong inah lawp taka ong huh setset ding kisam hi cinah Donald Trump in NATO te a huh setset lohna na na gen hi. Tua hin tua gal pen US te le Israel te isolations tangtata leitung ama kibel pawlpihte mai nangawnah a tangtat hun ong tung hi cih pen a kimu thei thu ong suak hi. Bang hang NATO ten huh nuam lo ei tam cih bel ahih leh Donald Trump hong khantohte man Ukraine huh lo. European ten nakpi a Russia te Ukraine gam pan nanpih. Donald Trump in huh nuam hiau lo. Putin nangawn maipha na pia, tua pan gal tua dan a pai thei maw ci a, a upna uh, a kithutuakna uh zong a len zo lo zong hi thei inah, tua gal a pen NATO ten US te huh lo ding tu ciang dinmun a khentat uh hi ta. Hin hih NATO te i gamdang tawh kisai thuvaihawmpi nu, foreign policy lam tawh kisai a thuvaihawmpi nun bang na na gen hiam cih leh, What's the mood towards America like? How much frustration and anger is there at the moment? We are allies with America, but we don't really understand their moves. We haven't been consulted, and we don't really understand what are the objectives of this war. Tu laitak pen US te pen, how much frustrations and anger is there at the moment ci. Frustration, hehna le anger, hehna mah hi. Tu laitak bangzah ta hehna om hiam US te sungah kigen thei lo hi ci. Ahi zongin a ci, US te tawh kipawlte hi mang, but we don't really understand their move. Ahi zongin a US te koici kalsuan cih pen en kitel lo hi ci. Ei hong kikuppih loh banah tua gal i objectives a ngimna taktak, tua gal hanga a ngimna taktak bang hiam pen en kitheihpih lo hi ci. Nobody is ready to put their people in harm's way in the Strait of Hormuz. Tua Hormuz tui lampi tungah kuamah inah amau i galkapte a si dinginah puak nuam lo ding hi. No one is ready. A puak dingin kuamah kiging lo hi cinah, hih EU te i gamdang tawh kisai thuvaihawmpi nu in na na gen hi. We are willing to also invest in our relationship, in the transatlantic partnership that has been under heavy strain. Tua NATO kipawlna sungah invest ding, maten piakkhiat mahmah ding, kizopna hoih zawk nanga sep ding, tu laitak pen ahih leh we are willing, lunggulh mahmah hi hang ci. That has been under heavy strains. Kilem lohna tampi om sung panin tua bel a lunggulh lai hi hang ci. It is pretty clear after this one year that the word that we have to take into account is unpredictability. Donald Trump kumpi hong kahtoh pan kipaninah tua i hanciamnate, i kipumkhat nopnate, i sepkhopnate pen tua Donald Trump i kum khat hong kahtoh khit cianginah we have to take into account is unpredictability. Leitungah bangmah a kigen thei nawn lo, unpredictability. Genkholh theihna a om ngiat lo kum khat sungah Donald Trump in hong tunpih hi cin geninah, ama thugen bel tampi om in ahi zonginah a tom pena gen ziau hi hang. Tua gala US ten ei hong kikuppih lai lo, bang ngimna taktak tawh gal do cih lai lo. Hormuz tui lampi a kikhak hun takteh NATO ten hong huh un, US ten tua danah hong nget ziau dinginah, mi khat peuhpeuh in ama galkapte tua Hormuz tui lampi a si dinginah kipuak lo ding hi. Donald Trump hong kahtoh khit cianginah NATO te kithukimna ai zong sepkhopna khempeuh a unpredictability, a kigenkhol thei vet lo dinmun a hong koihinah, tua hanga tua dan dinmun kitung hi cinah, EU te i, EU kipawlna min tawh makaipi nu khat in na genkhia hi. In tu laitak pen US tenah Hormuz tui lampi hon dinga hanciam hong zo lo. In den a patna i gen mah banga US te le Israel ten kipawl a Iran hong kap lian takteh Iran te i sepzia pen US te tawh huih lak thuneihna khawng kidem kei ding hi lo. US te khawng va do kei ding cih hi loinah tua gal pen hun sawtsak ding. Bangzah ta in US ten bom a khia zonga, bom hong khia zonga, tu le tua kisurrender lo ding. Ei pen i inn a om, US te pen tai tul tampi pana hong pai. Ni khata sum zat uh pen dollar a billion kima bei. Hun sawt semsem le US in zawn lawh ding, ama patna teng muhdah lawh ding. Tua tawh Iran ten thuakzawh hatna ngaihsun. US te le Israel ten pen hun tom pen sungah bang hang hi Iran nuai zo ding cia ngaihsuninah, ahi zong tu donga US le Israel ten a nuai zo lo. Bom bel khia den tei napi in bom khia tawh regime change piang lo. Tua ahih cianga bom a khiat nang mun nangawn a om nawn lo zah donga khia. Ahi hanga Iran ten pen tu dong ong lel ung ci lian lo. Tua liana US te tu laitak tang awk lian ahi ve. In tua gal ong piang lianinah hih leitung mun tuamtuam pana professor pawlkhat in a genna bel Donald Trump khial hi cia geninah, tua a do gal pen buannawi sunga khe diah khialh tawh kibang hi ci, buannawi sungah lampai tawh kibang hi ci. Mainawt suak ding ci lala hi thei lo, nungkik ding ci lala hi thei lo, buan dim sungah a awk tawh kibang thei mai ding hi. Hun sawt semsem, thuk tum semsem, tua hi ding hi cia a gen zong om hin, tua dinmun lian a tung hi. Hormuz tui lampi pen US ten tun ong la ding maw kigen thei lo ci ne. In tu laitak a kigen hiauhiau bel Hormuz tui lampi US ten a lak zawh kei le zong Kharg Islands, Iran te i meitui za 90 a kikholna Kharg tuikulh pen US ten la ding hi cin zong kigeninah, Japan gam Okinawa tuikulh pana gal tembawte maw, Japan gam pan Middle East a puak a paipai ta hi inah, Sunday kim khawng a ong tung ding hi cia kigen hi. In galkap pen tu laitak a puak beh uh 4000 kim dektak bang US ten a puak beh hi inah, a omsa tampi hin. A nung deuh in bel US ten galkap a tul sawm sim puak ding hi cia kigen hin. Ai zong tuate lian bel tu laitak a US ten zat theih ding ready a om cih ciang bek hin, Middle East a paisak lian hi cih bel tu laitak kiconfirm nai lo hi. In US ten Iran gam bup limlim pen a la zo lo ding, tua bel mi tampi upna maw. Iran gam i cih pen Kawl gam bang lian hi inah, mual le guam tawh a kidim gam khat hi. US ten tua za a nuamsa lo ding, mual le guam kidim i cih bel bom i khia zong a tua zah pia pen lo mate. Khuapi sung khawng a mi a tam zei nena bom khiatte mi a si bekin, mual tung khawng a bom khiat pen hi tenga tang khat a kitaminah, bangzah hiam khawng sung teng bek susia in, mi khat bom tang khat tawh kituak la US ten khe zo sam lo ding, mi khat galkap khat tawh kituak la khe zo lo ding inah, mual le guam tam mahmah inah, US galkapte a ding haksa nam ding. Tua ciang Iran gam pen za 20% disaster maw, sehnel gam hi inah, US te a dia zong lut tawm ding pen haksa ding cia kigen in, US ten Iran gam bup a lak zawh kei phial le zong, tua Hormuz tui lampi le Kharg Island lak sawm ding hi cin kigen hi. In tu laitak US ten bel naval force, tui galkap lamah thahat nang hanciampi a hanciam lai, air power, huih lak thahatna hanciampi in hanciam lai, missile defense, Iran te i missile koi ci kap khiat ding cih lam pen hanciampi a hanciam lai hi. In Israel te hang bekbek a US President Donald Trump inah tuang gal a do hi cia i gen hi inah, zan ni inah US te i, US te bek ahi lo maw, Donald Trump i counter terrorism ci inah, hih misualte hawlkhiatna sungah panmun lian penpen a piak Joseph Kent a kici pa, ama panmun pan inah khawl hi. Donald Trump inah panmun lian penpen khat a piak hi inah, aman a laigelhna sungah bang gen hiam cih leh, tua Donald Trump i Israel gal a dona pen, Iran gal a dona pen man sa lo hing ci. Iran pose no imminent threats to our nations. Iran te inah US te peuhmah ong lausak lo, US gambit nang ong sukha lo inah, and it is clear that we started this war due to pressure from Israel and its powerful American lobby ci inah, tua gal pen US ten mi gam a kivak kap masa, a kido masa hi inah, bang hang kikap masa hiam cih leh pressure from Israel, Israel te i pressure ong piakna le its powerful American lobby ci inah, tua American gam sunga lobby pawlkhat in ci ne, Israel tawh kisai a gen pawlkhat i thugenna hang bekbek a US ten gal a kisemkhial ahih man inah, Donald Trump i Iran a do pen hoih sa keng ci inah, tua counter terrorism tawh kisai a panmun lian penpen official a piak pa Donald Trump i panmun piak pan inah ong khawlkhia hi. Now, Japan and Australia, they've also indicated that they will not be taking part in any effort to defend the strait where the war has effectively halted trade. In Democrat ten zong lah tua Donald Trump i gal do pen hoih sa vet lo, US Donald Trump i party te pawlkhat zong in hoih sa lo, kumpi milian pawlkhat in zong la gen. Tun Donald Trump in mission complete cia ong tangko ziau ding in, Iran gam a sep ding om nawn lo hi, sep ding khempeuh kizo khin ta hi cia ciah ziau ding ci lala, Iran te nuclear kisia hi cih tu dong a gen kuamah om nai lo. Tua hin tua Donald Trump i Iran a dona pen a tawpna misinformation to deceive Donald Trump. Israel ten Donald Trump tungah misinformation, thuman lo pia inah, Donald Trump pen deceive, khem zol ci ni. Khem zol inah thuman lo tawh Donald Trump Israel ten tua Iran gal a kai hi cia gen uh ahi hi. In tu laitak pen ahih leh Donald Trump in bang a ci ding hiam kigen thei kei mate. Tate i tel theih ding a zong i gen zel sa mah hi inah Iran te peuhmah in US te a lausak hi peuhmah lo. Iran ten nuclear pen nei nai lo uh. A nei phial zong nuclear tang khat tang nih a nei zong US gam kap ngam peuhmah lo ding. Kim Jong Un in nuclear nei, Pakistan in nuclear nei, US peuhmah kap ngam ding lo. Sen nangawn in zong a tang a za sim a nei, US tawh kido taktak ding pen ahi thei lo ahi ve. Tua ciang amau i gam i zawnna le hauhna tawh gen le hang zong a US peuhmah gal a pan masa ngam ding hi lo Iran te. Tua hi ciang nuclear tawh kisai a Iran ten US lausak lo. Tua ciang nuclear nei khin ahi phial zong tua nuclear pen US gam a koici puak khapsak ding, US gam a tu ding a koici lot ding cih pen buaipi a Iran te buai lai ding. Kum bangzah hiam buai lai ding. Tuate tua thautang Iran gam pan US a tu ding a nei phial zong Pacific tuipi zaipi hin a nai a leng ding hin US ten kapkhiat olsa mahmah ding. Iran te tawh gam veng lian a nai mahmah a kapte nangawn zong huih lak pana thautang kikapkhia man lai ci leng Iran le US tai tul tampi a kigamla pen US ten thautang a kapkhia man ding hin. A thua tua gal kidona pen US ten Iran ten ei hong lausak hi a cih hanga pen hi masa het lo. A lau masa lian pen Israel te hi na hi. Iran ten nuclear nei le a drone la ong tu, missile la ong tu, aite nuclear zong ong tu ding aite cia Israel ten amau i minam khat a kip nang, gam khat a kip nanga Iran pen kap zan nuam. 2025 kum amau sem khin zo siang lo. Tua cia tua 2026 a Israel te guak lengleng kizo lo ding aite Donald Trump koici kaih ding cia amau a nana kai uh inah tua Donald Trump pen ong pa kha lian mah hi. Ong pa kha i cih ciang la Trump in thei lo a pa cih bel hi sam lo. Kumpi a ngah ding limlim zong a ama kumpi a ngah toh theih nang a huh pen sum le pai a pia Israel te vive. Tua ciang Israel te pen Israel, tua ciang Jews te pen US gam a mihau mi minthang tampi nana om hi in. Donald Trump pen mihau pa khat zong aih cianga US gam i cih pen Jews te hauhna gam hi in. A sumbawlna lama zong Jews te tawh zong nakpi a semkhawm kha mai ding ahi ve. Upuai lal ci nei mihaute bel amau a kizom dimdiam vive uh hin. Donald Trump hanga tua hanga tu laitaka Donald Trump pen Israel ten zat ding a hoih pena nana mu lian un ah tua gala ong pa lian uh hi. Israel te le US te kipawl ziau a ong pa in ah i gen mah banga NATO te zong a kipawlpihte nana gen vet lo aih cianga tun a kipawlpihten ong huh lo ding hi ung a cih takte US te lungkim nawn lo in ah tua dana ong paisuak le US le NATO te pen zong ong kikhen mai thei ding hi. Let me be clear, that won't be, and it's never been envisaged to be, a NATO mission. Kigen thei lo hi. I gen zel sa mah bang Hamas Israel vai a kilem kei uh, Russia Ukraine vai a US le NATO te thupom zia kilem vet lo, Greenland vai a a kikap lo deuh bek mah a ci mai ni. Tun hi munah a tun Iran vai a ong hi leuleu in ah hite i kum tampi kipawlkhawm a a tonkhopna uh gam 30 le gam nih kipawl NATO te i tangthu a baibai hun zong ong suak mai thei hi. Tun i kipawlna panin ah paikhia siat ta ni ei cia letmat a thuh lian loh hang lungsim sungah pen gal khat sa khat i tuah le kihuh ding cih tawh kisai bel tawmcik khat amau commitment maw, kamciam kipiakna pen nidang a za a muanhuai nawn lo hi. We are ready to ensure safe passage through the Straits of Hormuz diplomatically. However, there will be no military participation. Ina NATO ten a gen kiauna ei pen defensive, mi nong do le a kidal khawm dingte cih thukimna hi a, offensive, mi a va do khawm dinga kipawlte hi lo hiang. Leitunga peace making, kilemna om theih nang a sem khawm dinga kipawlte hi a, mi a va do khawm dinga kipawlte hi lo hiang. Tua pen ei kap masak hi a ci lian uh hi na. Bang ciang ong suak to neng nang ding uh hiam kigen thei lo hi. Tua ciang den a i gen tua Sente i meikuang le sakol hun hi na. US te le Sente zong tua kam kihona khong ong cancel uh a ong kinial pian uh le ong khauh to thei ding hi. Bang hang hiam cih le 2025 kum bang hi nawn lo. Senten US zong tua zah pia ong ma et nawn lo ding. Bang hang hiam cih le Canada te a tuam vilvela Sen kiang pai kilemna bawl, Germany te pai kilemna bawl, UK te pai kilemna bawl, France te lian tawh bel sum tua zah man cih lian bel thukimna nei kei nai zong, France te Macron zong ong pai hin. Cihnopna tua teng diakdiak bang pen US te thahatna a omna teng hi. US te kibel pawlpih vilvel teng lian hinah, amau Sen tawh kilemna va bawl uh. Tua i cia sumbawlna lamah US te zongin Sen pen dangza pressure pe zo nawn lo ding. Hi Asia gam lam ci leng la Japan cih loh khempeuh Sen tawh sem khawm vive ci mai ni. Sen i inn tual vive. Central Asia lam, Kyrgyzstan cih khawng ai zong, tua Middle East khawng zong. Tua hin US ten tua zah pia zong Sente pressure ong pe zo nawn lo kha mai ding. In Sente le US te kikalah kuan zo kuan lel cih bel gen thei kei hanginah, fire and horse, meikuang le gal zong, thudam gal ai zong, a khauh in ai zong, 2026 kum a zong ong khauh pai mahmah thei tak hi cinah. Tu nitak a Tahanet channel paninah thu tuamtuam la tuamtuam a gen hianginah, no i muh dan ngaihsut dan comment ah ong gen nuamten ong gen unla, lungdam ei le guai. Mai a video ah cidaminah kimu kik ding hiang.